haigar narhaq-eu dawq-anr aerkhof ma arlawr. Aqyawf narhaq mawfnya jir arlawr. Yeqsur Kali aqgeu gar mawrle laer narhaq nga arlawr. Ngar nar-aq, 2025 khof-eu tsawrhaq ma. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali-aq, dzeurzaf ngae 2000 khof-anr bae daef yaf-euq mae arlawr. Dzeurzaf ngae 2000 khof-anr daefzaf-euq mae de. Aernar teumirnae, nawmaf sharnoeq shir arlawr. ปี ค.ศ. heu aqgar nae javlar-euq nga laer, ปี ค.ศ. 2025 khof heu aqgar nae javlar-euq nga. Heu nar-aq, Sanqpaq Yeqsur-euq arkhof mae de. Sanqpaq Yeqsur daefle-euq nar, tiq nyiq laer sawr-awr nae, iqnan 2025 khof byanlar-euq mae. De, heu Sanqpaq Yeqsur-euq arkhof mae. Sanqpaq Yeqsur dzeurzaf ngae 2000 khof-anr daefzaf-euq mirnae, ngar nar 2025 khof-euq tsawrhaq mirnae, yawduq baw-eu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqmawr-aq. De, aerkhawf ni, aqdui ha-euq myavnae maqza mawr-euq khawf, maqpyeuf-awr maqjav-euq nga laq laer nar, pyeuf-awr nae jav-euq mae. Ngar nawq-anr aernaeq nya arlawr. Naef khawf jawr-eu mae. De, mqtav mirkhanq hawr nae siqbuir lanma khawf jav-eu mae. Toxnar yawduq baw-eu Yeqsur-euq garkawv heu-aq, maqjav-eu nya laq, maqpyeuf-eu nya laq, maqngeur-eu nya laq arlawr. Naef teu Yeqsur Kali nae Miqyaer nae myanrnaeq-eu mirnae naef laer pyeuflar-euq mae, naef laer jawrlar-euq mae. Aqyawfmaf maqmuiq-eu mqtav ghaqkhaer, Yeqsur Miqyaer nae taeka-euq baqdanae. De, toxnar naef jawr nar, tsawrhaq jawr nar, arbawr arpaf jav-awr mirtsaq jav nar, yawduq baw-eu Yeqsur Kali maqjawr-eu nya lor. Jawr-eu mae. ปี พ.ศ. nar, Paershuir-euq arkhof la, Paershuir Paershuir arlawr. Hawr nae ปี ค.ศ. heu nar, Yeqsur Kali-euq arkhof mae. Toxnar Yeqsur Kali mirtsaq heu-euq khoertav daefle-euq aqjeq gharduq laq, aqjeq gharduq daefle-euq laq arlawr. Yeqsur Kali-aq, kakhof-eu gharduq daefle-euq mae. Iqbax-euq arpoeq-anr coeqkhof le-euq mae. De, tsawrhaqzaq nae baedanq bae-euq tsawrhaq nyiq ghaq nae mr-euq mae. Iqbax khoer-euq arpoeq coeqle-euq mae Yeqsur Kali. Aqyawfmaf siqbuir lanma-anr za ir-eu mae. Yeqsur Kali nae kamq shir-euq garma jan-awr maqhageuf-eu tsawrhaq. Yeqsur Kali-aq kamq shir-euq taef maqngeur-a. Dzeurlaf ngae aqyawf, Yeqsur Kali-euq arkhof nar-aq, armyav khof daef-eu nga laer aer ngae tiqjawr aqyawf nar-aq de, dzeur yaf-euq 2000 khof-anr daefle-awr nae, aqyawf 30 khof dzaeqni daef-euq mae. 30 khof dzaeqni de. Aqyawf 30 khof-anr danqbae-awr gar mr nae, aqyawf gar mr dzoer-euq ma laer taf laer lafzaq khoertav tamq shir-awr, aqyawf smq nan nar of daeflar-euq mae. De, nawr Yeqsur Kali-euq garkawv heu jav-eu mae. Nawr Yeqlursaqlaeq meuq-anr ir nae, Irsaqlaeq meuq-anr ir-awr nae hawler-awq arlawr. ไหน พระเยซูเป็นความจริง พิสูจน์ดูสิ arlawr. คุณบินไปที่อิสราเอลได้ แล้วก็คุณไปศึกษาเรื่องราวของพระเยซูได้เลยนะคะ ว่าพระเยซูเป็นความจริง แน่นอนว่าฉันไม่ได้โกหก ทุกอย่างมันเป็นความจริงนะคะ arlawr. Ngar dzaqmyawf myawf-eu maqngeur-a de. Yeqsur garkawv nar marmarni jav yaf-euq mae. Hawr nae marmarni pyeuf-eu mae. De, ngeur mae arlawr. Iqnan tsawrhaqzaq dzeur yaf ngae 2000 khof-anr daef yaf-eu tsawrhaq deuq maqngeur nar, nymq-mr 2025 khof daef-eu tsawrhaq deuq-aq, Yeqsur Kali-anr maqya mawr-aq. Aerkhawf ni, ไม่ว่าจะเร็วหรือช้า nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yamawr taef-a. De, aqgeu gar Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi, tsawrhaqzaq zawqghaq navluf jirtsuif ni Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi za keuvler-eu mae. Zarkhaq dar ngae nan, arlawr, zarkhaq dar ngae nan Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi keuvler-awr nae, nawr khoergawr Yeqsur Kali-anr yamawr taef-a laer ngar dawrtsuif ni aer ma. Ngar maqaer, nawr maqaer, arlawr. Iqnan tsawrhaqzaq myavnuiv mawrlar-eu jeq-anr ngawr maqjan tsoer-a, arlawr. Ngar dawrtsuif aer ma, myavnuiv mawrlar-eu jeq-anr ngawr maqjan tsoer-a. Aerkhawf ni, myav maqmawr gar jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae laer Jarlif lafkhoer khawf aertaq. De, myav maqmawr lar gar jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-eu mae. De, myav mawrmawr-aer jan-eu tsawrhaq deuq navmaqtser myav maqmawr ni jan-eu tsawrhaq guiqlanq huiq-a jer. Toxnar myav maqmawr lar mir jan-eu, hawr nae aqdui ha nae maqza mawr-eu jeq teu maqjav-eu maqngeur-a de, jav-a de, maqpyeuf-eu maqngeur-a de, pyeuf-a. ไม่ว่าจะเร็วหรือช้า คุณจะได้เจอพระเยซูแน่นอน ฉันไม่ได้โกหก ngar dzaqmyawf myawf-eu maqngeur, nawr yamawr taef-a, arlawr. Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi, zarkhaq dar mir tsawrhaqzaq zawqghaq navluf za keuv-ir mae. Mirtsaq khoertav har dzawr-eu tsawrhaq jirtsuif dawqtawvluf, Miqyaer-euq nuirmanq maeqshi zarkhaq dar ngae nan, nawr Yeqsur Kali-anr yamawr taef. Nawr Yeqsur Kali-anr yamawr taef. Mirtsaq-euq khoertav dzawr ngae, haeqnymr nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr maqyamawr, haeqnymr ngar Yeqsur Kali-anr maqmawr. Aerkhawf ni, Yeqsur Kali-anr nawr tiqnan yamawr mae. Haeq, nawr tiqnan yamawr mae laer ngar aerkhof naeq-eu ma, arlawr. Aqdui ha nar 2025 khof-eu yur daefle-euq tsawrhaq ma. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur Kali nar dzeurlaf ngae 2000 khof-anr daefzaf-euq tsawrhaq mae. Daefzaf-awr nae aqyawf lafyaq khoertav, aqyawf mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, lafyaq khoertav khamshir-awr tsawrhaq-euq iqbax pidzae-awr tsawrhaqzaq-anr kakhof-eu laer oe-euq mae. Aqgar nae kakhof-eu laer oe khawf-a nar, mirtsaq-euq siqsaq jir paw iqnan aqdui ha yawdaef daef ngae naeq-aer shaqdaq-eu zaqkhav maqbi geuf-eu laer, hawr nae heu taef-aer maqjir ni saflar siqbuir lanma-anr maqbi ir-eu laer, aqyawf-anr jan hageuf-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq-anr bi dzawrlar-eu laer, aqyawf lafyaq khoertav khamshir le-euq mae. Khamshir le-awr nae aqyawf 3 nan nar ghofdaef lar-euq mae. Dzeur yaf ngae 2000 khof-anr daef yaf-euq tsawrhaq khoerdeuq mawr-euq mae. Iqnan Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv maqjav laf-aer nar jav-eu mae. Dzeur yaf ngae 2000 khof-anr pyeuf yaf-eu mae. Aerkhawf iqnan aqsur ghaq dzawr nga laer nar, iqnan Miqyaer-euq dawq jav-eu mae. Yeqsur-euq garkawv jav-eu mae. Hawr nae Yawsanr Miqyaer aqdui naeq-aer dzawr-eu mae. Sanqpaq 2000 khof, dzeur yaf ngae 2000 khof lof-aer arlawq maqdzawr le-euq khawf ni arlawq, iqnan Miqyaer-euq dawq jav-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq maeq-eu tsawrhaq jawr-awr nae, Yawsanr Miqyaer aqdui naeq-aer jawr-eu mae. Myavnuiv maqmawr nga laer มันสัมผัสได้อ่ะ อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ ความเชื่อ บางคนนี่ไม่เชื่อ บางคนนี่เชื่อ แต่บางคนไม่เชื่อเข้าใจยาก arlawq, maqjan-eu tsawrhaq ovshaw-eu yawsaq mae. De, aerkhawf jan-eu tsawrhaq-euq gharduq-aq ovshaw-eu maqsaq. Aernar teumirnae, aqdui ha ต้องเข้าใจก่อน ovshaw-awq arlawq ovshaw-awq. ความเชื่อ nar-aq nuijan nar tiqghaq tiqghaq maqdur le-euq baqdanae, ngar aerluf-eu nar nuijan-euq garkawv aer-eu mae. Maqmawr lar gar jav-eu jeq garkawv aer-eu mae. Hawr nae maqmawr larni pyeuf yaf-euq lawr, aqdui ha-euq zunr-anr maqza mawr-euq, aqdui ha-euq zunr-anr maqngeur, dzeur zaf ngae 2000 khof-anr pyeuf yaf-euq garkawv aer-eu mae laer ovshaw laer aernaeq mawf mir-a de. De, aernar teumirnae teu taef-aer maqngeur, maqmawr lar-eu jeq-euq garkawv sarkir kaq-eu tsawrhaq pyeuf ma arlawq. Aernar teumirnae, ngar sarkir kaq luf-eu heu dawqtawvluf jav-eu mae laer, pyeuf-eu mae laer, marmarni pyeuflar mae laer bisiq nya mawf mir-a de arlawq. Marmarni pyeuflar-eu mae laer, marmarni nawr za mawr mae laer ngar nuijan teunavni anr-eu lafkhoer nae teunavni aer-eu ma arlawq. Aernar teumirnae, ngaq-euq zurkhawr nae arhu Sanqpaq Yeqsur-euq yur laer arlawq, Sanqpaq Yeqsur-euq zir-anr daefle-euq tsawrhaq deuq-aq, daef yaf-euq tsawrhaq deuq-aq Yeqsur-anr yamawr mae arlawq. Aerkhawf ni, iqnan ngaq-euq zir-anr nar-aq Yeqsur Kali heuzir-anr lafyaq khoertav khamshir le-awr Miqyaer dawqkawq maeqmaeq-aer maqcan-eu mirnae heuzir-anr nar-aq maqya mawr-aq de arlawq. Aerkhawf ni nawr aqgeu ngae yamawr nga nar, Miqyaer-euq nuirmanq manqma maeqshi yarkhaq dar ngae nawr yamawr taef arlawq. Tsawrhaq dawqtawvluf Miqyaer-euq maeqshi ya keuvler mae tiqnan de. Khoerngae nan nawr Sanqpaq Yeqsur Kali-anr yamawr taef-a. Mya-eu maqaer, naf-eu maqaer arlawq, mya-eu maqaer, kawr-eu maqaer, nawr Yeqsur-anr za mawr mae tiqnan ya tanqpuq mae, aqyawf-anr bae de. Aqyawf-anr bae ya tanqpuq mae. Maqjan-eu tsawrhaq deuq-aq khoerngae nan tsawqguv ir mae aernar, or, Yeqsur-euq garkawv-aq marmarni ngeur law hawr ngaq laer. Hawr nae jan-eu tsawrhaq deuq-aq laqkhaq caer-eu mae. Or, ngar มาถูกทางแล้ว พระเยซูเป็นเรื่องจริงแน่นอน มาถูกทางแล้ว laer laqkhaq caer-eu mae arlawq. Yawqha jan-euq jeq-aq, ความเชื่อต้องมีผลลัพธ์แน่นอนนะครับ ถ้าคุณเชื่อแบบไหน คุณก็ต้องมีผลลัพธ์แบบนั้นแน่นอนนะคะ ก็เลยฉันอยากจะบอกว่า อันเนี้ย ฉันไม่ได้โกหกนะคะ พระเยซูใช้ชีวิตไว้อยู่ 2,000 ปีที่แล้ว แต่เรายุคเป็นคน 2025 และเราจะเคยเห็นที่ไหนนะคะ แล้วฉันจะตอบกลับว่า ถึงแม้ว่าวันนี้เราจะไม่เคยเห็น แต่วันหน้าคุณจะได้เจอแน่นอนนะคะ De, ผีมีจริง นรกมีจริง แผ่นดิน ทุกอะไรมีจริงเนี่ย เป็นไปได้ไหมว่าพระเยซูไม่มีจริง เป็นไปได้ไหม pyeuf nya mae lor? Naef-awq dzawr, arbawr arpaf-awq jav, mqtav mirtsaq narma bala dawqtawv jav, Yeqsur Kali maqdzawr-a pyeuf nya mae laq? Maqpyeuf nya. Yeqsur Kali nae bae-euq mae heu. Teu dawqtawvluf de, har pyeuf-eu dawqtawvluf. Tov nar Yeqsur Kali maqdzawr-aer pyeuf nya mae laq? Maqpyeuf nya. Yeqsur Kali marlaw jawr nae marlaw-aer pyeuf-euq mae, Yeqsur-euq garkawv laer ngar aerkhof naeq mawf mir-a de. Heu nar-aq, ความเชื่อ-aq garkawv mae, maqjan coer-eu deuq-aq tiqjeq maqngeur-a arlawq. Aerkhawf ni ngar nar-aq jan coer-eu mirnae heulof-aer aer-eu ma de. Heu nar-aq ngar jan-eu lof-aer maeq-eu ma. Hawr nae ngar jan-eu lof-aer maeq-eu maqngeur khawf, sarkir khawf heulof-aer jav-euq mae. Nawr ir nae haw-ir-awq. เรือโนอาห์ Noeqav-euq lawq, mirtsaq heusiq-anr ircuf danqpyuq ngae, lawq khoer lawq-anr, lawq khoer lar-anr ur-euq khoer, sarkir marmarni jav-eu mae. ประเทศตุรกี ภูเขาอารารัต heugawr jav-eu mae, Noeqav-euq lawq. Nawmaf caw tser, garkawv heu maqcaw tser-eu tsawrhaq maqsiq.